Úrbez e o guardián d'a tuca. Úrbez se miraba enta o ciel todas as nueits antes de chitar-se. Dende a finestra d'a suya cambra saludaba a luna, contaba as estrelas e presinaba que chugaba con ellas, asperando a que se fese de nuevas de día. Tss, tss. Ye a yo? Respondió Úrbez embabucato. Una gran estrela s'heba amanato dende o ciel e lo clamaba mientras feba una riseta a saber qué gran. Sí, sí, a tu. Quiers que te reconte un secreto? Dició a estrela baixando o suyo tono de voz. Prou que sí, contestó Úrbez con una curiosidat que no s'ensulsiba. Pos viene-te-ne con yo. Úrbez no i pensó guaire. Ubrió a suya man, acarrazó a estrela e, en un petén, ista se lo levó enta o espacio chunto a ella. Para cuenta, le dició a estrela sinyalando con o dido enta una montanya. Sabes o que ye? Prou que lo sé. Cómo no lo voi a saber? Son as Tres Serols. Has encertato. Y sabes quí vive astí? Pos sarrios, rabosas, esquiruelos, paniquesas. No, no. Astí vive Atland. Sabes quí ye? Atland? Preguntó mientras feba cenyos dandaliosos. Pos no, no tiengo mica ideya. Úrbez nunca no heba sentito ixe nombre, e muito menos no s'hese pensato que dengún podese plegar a vivir en a tuca d'una montanya. Atland i plegó fa no guaire tiempo, dende atro puesto d'o universo. Ye un ser saputo, que a suya faina ye crosirar a paz en a val e entre toz os suyos habitadors, ta que árbols, flors, animals e chent vivan goyosos e en paz. Vive en as Tres Serols, en un castiello machico. Anque tasament beluno puede arribar-ie. Yo quiero ir t'o castiello d'Atland, chiló Úrbez con rasmia. A estrela empecipió a esmelicar-se firme. Creyes que ixo ye de buen aconseguir? Amenistas un caballo alato. En tiens? Un caballo con alas? Preguntó o misache entre que se miraba fito fito enta estrela. Nunca no heba presinato que bi hese caballos con alas. Sí, ne b'ha. E a traviés d'els ye a unica traza de plegar en o castiello. A estrela se chiró, chifló firme e véteme que plegó a as cuatre suelas un granizo caballo blanco con unas chigants alas de color sora. Monta en él. Te levará dica o castiello, e asinas podrás vesitar a Atland, que soi que te ye asperando. A estrela sonridió e de rapiconté desaparició. Úrbez se'n puyó en o gran caballo alato, e l'animal s'enfiló cara t'as Tres Serols. Entre a boira d'a tuca empecipió a amanixer un frontal e pincho castiello, con torres altizas, chardins plens a rebutir de flors e fuents d'augua bien clara. O caballo s'aturó debant d'o gran branquil de debant d'a puerta. Úrbez se'n baixó a monico de l'animal e, en pensar por un inte en tot o que yera pasando, se quedó sin sangre en a pocha. Tanimientras, as puertas empecipión a ubrir-sen. Lo feban poquet a poquet, de vez que se iba fendo a monico una brilant luz blanca que enlucernaba e no dixaba vier o que bi heba dezaga d'ellas. De bote boleyo, entre a luz, amanixió a fegura d'un sinyor alto, mas gran que un sant Balandrán, que yera cotraciato con una tunica blanca. O suyo pel liso, luengo e griso cayeba por dencima d'a mas gran parte d'o suyo cuerpo. Yera como una mena de mago, que en primeras le fació una mica de miedo, pos se'n acordó d'ixos foscos hombres capables de fer maldaus a chent, ixos que a ormino saliban en os cuentos que pai e mai le recontaban antes de dormir. Manimenos, Atlant fació una riseta malas que veyó a Úrbez e ubrió os suyos brazos batalers mientres s'endrezaba cara ta él. Con una voz dulza e vogal le dició: «Viene con yo, Úrbez. Tiengo una misión ta tu. Ye un quefer a saber qué important». Úrbez s'amanó a Atlant e chuntos fación una gambada dica arribar en a torre mas alta d'o castiello. Dende astí se podeba veyer tota a val con os suyos saltos, ríos, lugars, mesmo a casa an que viviba Úrbez. «Di-me, Úrbez, veyes cosa rara en a val?», le preguntó Atlant. Úrbez se miró fito fito enta a val e a escape paró cuenta de que Atlant teneba razón. A val no yera a mesma de siempre, ya no teneba ixa color verda, preta e polita suya, se yera tornando grisa. «A val ha cambiato de color. Ye grisa agora», chiló o zagal sin sangre en a pocha, de raso embabiecato. «Sí, Úrbez, ye por ixo por o que demandé a Estrela que ise a escar-te e te trayese dica aquí. M'has d'aduyar a que a val torne a tener a polita color verda de siempre». «A val», continuó Atlant, «se ye tornata grisa porque s'ha emplenato de tristura e encarranyo. A chent se baralla por as carreras, os ninos se tricolotean cuan chugan, igual como os animals, as flors, os arbols. Toz son tristes e tintatos d'una color grisa bien foscota». «E qué puedo fer yo?», preguntó valient Úrbez. Atlant quitó d'a suya tunica una bolseta de color roya e, amostrando-le-ne a Úrbez, le dició: «Aquí tiens, son uns polvos machicos especials de tot. Son feitos d'amor e gratitut». «E qué he de fer yo con ells?», respondió o misache. «Habrás d'amanar-te enta cada presona que trobes en o tuyo camín. Amorosament l'abrazarás, le dirás gracias, e con muito ficacio meterás una miqueta d'istos polvez en a suya pocha. Tamién habrás de fer-lo con os animals, arbols, flors e toz os sers que viven en a val». «E ixo ye tot? D'acuerdo, feito», contestó Úrbez goyoso. A Atlant se le tornó a debuixar una riseta en a cara e abrazó a Úrbez agradeixito. Sabeba que podeba confidar en él ta ixa misión tan especial a la que l'heban inviato. O caballo alato se metió a o canto d'Úrbez, qui se'n puyó a escape, e chuntos fación bolito dica plegar en casa suya, en o pincho lugaret an que él viviba. Ya en a puerta de casa suya, Úrbez sentiba chilos encarranyatos que veniban dende l'hortal que yera dezaga d'a casa. Cutio cutio s'amanó a amagatons e acucutó ta viyer qué yera pasando. Yera o suyo lolo. Yera encarranyato, e no feba soque esbramuciar e encorrer a un par de coniellos que plegaban de minchar-se-ne as suyas ensaladas. En ixas, Úrbez s'amanó enta o suyo lolo e, sin tartir, lo abrazó de vez que meteba un zarpadet de polvos machicos en una d'as pochas d'os suyos balons. Antiparte no s'oblidó decir-le: «Gracias, lolo». De camín, o rostro d'o suyo lolo cambió. O suyo encarranyo se'n yera ito de rapiconté. Alavez, o lolo abrazó a Úrbez, se miró a os coniellos con un cenyo amable, los amorosió una miqueta, e istos marchón contentos t'o mont. Úrbez paró cuenta de que astí por do pasaban a parelleta de coniellos, todas as flors, arbols, matas e mesmo yerbanas que tocaban cambiaban ixa trista color grisa por atras alegres e vivas. Antimás, astí por do pasaban, emplenaban tot de paz, amabilidat e amor por os de demás. E ixe cerco que dixaban yera tan poderoso que aconseguiba que toda a resta de sers s'aplegase d'a mesma emoción. Asinas, Úrbez, bien goyoso en veyer tot isto, abrazó plen a rebutir d'amor a una noguera, a cual a de vez grató con as suyas brancas a un pin, en do se posó un reisinyor, qui cantó tobament a una mesacha, qui abrazó con carinyo a sus pais. E asinas, toz iban cambiando a ixena de color. Úrbez continuó abrazando e repartindo ixos polvez machicos especials entre sus pais, chirmans, lolos, vecins e toz aquels qui se trobaba por o suyo camín. D'ista traza, en no guaires días, a val tornó a recuperar ixa color verda tan polita que le'n yera tan propia e que fa que se clame Val Verda. «Úrbez, Úrbez, qué fas dormindo a o canto d'a finestra? Imos, chita-te en o leito e descansa-te tranquilet e como ye de dar». Úrbez se sorprendió en sentir a su mai. Heba tenito un suenyo tan real que nunca no hese prexinato que yera dormindo. Dormindo a garrón caíto. Esturdito, se miró unatra vegada por a finestra antes de chitar-se. De rapiconté, e sin asperar-lo, a suya amiga, a estreleta, s'amanó dica posar-se chunto a suya finestra e le clucó un uello, mientras un gran caballo alato feba bolito a tot meter, tanto que parixeba una estrela fugaz. Úrbez metió a man en a pocha d'o suyo pichama e fació uellos de caparra cuan paró cuenta de que en dentro bi yeran os polvez especials que Atlant le heba dato ta suya misión. «Estoi que no ye estato un suenyo», pensó goyoso. Úrbez ya podeba dormir como un cheso, pos heba cumplito con a important misión que le heban encargato. Entre que se dormiba, pensó en a importancia que un solo cenyo amable e plen d'amor salito dende o corazón puede plegar a tener. Pos un cenyo asinas heba estato capable de tornar a paz, a tranquilidat e a color a toda una val. Satisfeito con a suya misión, ixa nueit Úrbez suenyó emocionato e pensó en cuála estaría a venient aventura que le depararían as estrelas.